Tüshe mihtsürü, tsührübonü, atsükhi ludo tüsho rünchang kheahpü Atungpuh aki. Atungpuhnü mümurung. Arü lümkhi lümla kheah. Isanü lümkhi lümlanü, tüsho isa mung tsüpü, isanü khimoju thsanü, jude yungmüsho. Isa ju alala, khimüzü labah, isa khimüzü labah. De küyimki arünü, hade thade arü bolung lakheanü. Judüshoki, arü rhimo kheahpü, arü la atsükhi kheahpü, Atungpuh arü. Tüsho Atungpuhnü tha, mihtsürübo khülang la, tüsho arü alala thiyu tha khülang la. Tüsho ha rhimopü tankihchoh, arünü arhimopü lümkhi, tsükhi arü thsungkheanü, amüküpü mülade alabah. Amba arünü, sangyu ki, kümüna alo tsüde mümüsha. Isa alala mümümi müdore, mülung mama kinalola, tüsho isa mümümi hi, nü ki chimdi sha alo de mümüsha nge ki, tüsho ita ki tüsho. Isa münchi akhang tsüde alo. Münchi dia kuching, benediction, Mr. Abel, youth pastor Shoba Abilaba. Kudo Shoba de mo achang ching shicho, ataki de, nigi de jo de, takam de Shoba de münchi. Akhang tsüde, de Shoba de mo shicho. Münchi ching de shi chang de Shoba de jang, cho, akhang tsüde, yang de. Kuba ni sa shi, münchi kana de sina. Ani ba, aso yang sa ba shi, de, shi sa, practical life ching, show de jang. Jaga kim ching sa, yang de.